Ano maneni iba channel reprangertem ajak dang pelaba den salem metetdaktsür. Iba otsü ajanga nenok temoatsü kabo angutsü. Anungji skip masü reprangdaktsüner. Tanü okula dang ni otsü ka sendangner. Ibaji yarla aser tenu tenlala na otsü ta aser ka lir, ibabaji okulai asenok dang ashitsü. Aido ta temulung nunga aruba aruba tashi atonga shilaba dona. Alemli ken mapang ka kibong ka nung jala na liaja. Tanung jala naji lia lidang, kinungtsüji tera kera süa laba. Tanung jala na janir tebu jagi rapitsür ka agi aha. Taser tana janir oa agi joko rapitsürla den ja lidang, rapitsürla jagi tanaji tera maket mesüngi aha tiji. Saka tana onunga tantsülaji balaka kanga maket mesüngi aja, yarlaji. Taji tambu dangji ta tantsüla yabo langka nung anyoka jang koto ta ha shia ya. Taji tebui ayo ta bilemdang ja ta bilemdang pa joko ja laundoktsüji kümbu shia bulu ha zü tiji. Tar tenula nabo semumu ka maküpzüka atenüti. Taser pai semumu lapi ka maküpzüka ja. Taser tenula nemji bendaktsür arem jagi oba tiji. Taser aremji tonger obalai semumu jatemtsü ni ongkun ka tuti. Taser pai ongkun ja tua ja. Ta ongkunji taloka tula tiji. Taji tanutsü, yarla dangji tenü yar mi yar na kenyi dang ju. Taser ongkun jagi kenyoka ja. Taji oba talangka toko to, anyi ko ta toktsü ta shia ja. Taji na toktsü tema obalai apu ka lebi di. Tezü apu nungji ajemdaka toktsüba, apu ka apu nudi. Taser o nungba bu apuji maha longpak kanga makaba bena ro ja. Taser temeimtsüka tenulaji longpak jagi kübang arutsü aya. Taser pabo yim jagi tuko ahaji. Ta joko nokongtsütsü atong. Nokongtsütsü atong dangji joko chiyongtsü mapang atongji to. Parnok chiyongji taser chiyongtsü mapang atongji. Tenlala jagi, tanutsülaji, nibo ki tenang kela mechiyongtsü, ki maru tashi ni mechiyongtsü. Taser par ki alenji aremlenji tashi oa ya ja. Oyao ta, ola ti laka jagi langla. Ao ta. Oya na kola lir ta ji. Ko ti jagi longpak agi kübang arutsüji to. Oda longpak kakshi oa, kakshi oa rong ta ja. Taji tulu jagi joko longpak ka kaktok li inja mali. Ano ka kaktok li inja mali. Ta tesü ano noktaker, oyao, ano ao ta. Na kong lir ta. Na ya jemdaka liba longpakji kaktokang ta ja. Taji pa ya jemdaka liba longpakji kaktok nung temeimtsüka ti to. Ajaki nembanga ka koba joko koa karbo tsü tokar tiji. Ta ti jagi, tulu jagi ti ja tsütet. Taser atsüteter ti tebuji koma amshi. Ajak ya ha shia ya. Yamaji ashia, yamaji ashia ta kaji. Joko ni kidangibo meiba metoktsü. Na koma aza ja, oya nya, na tendarutsü. Taser joko yarla o tenu naji kidangi metoko aremli na nem yua ya. Nem yua dangji amangba tiji. Joko amangji to, tena amang rao ta iba süngdongang nungi mejangdi. Taser mejang aja. Tanung süngdongang nungi mejanger anepdang sakdangjibo, kechi arua temoatsü azadi, süngdong sanga mungu zünu ya ta chepha chepha meneli aja. Aji tangar maji tanaji. Taser mungu zünu ta menji to, ano tanaji chirang tana aji tsü atema semok nung aika onga bena ha. Tara nung aji benen nemzü ngau nung, yim kapok teta hati ya. Ta yimji poktetdangji, amung tatemlen tanur shikiti süngtok ki ka süa lia haja. Parnok aji, oda hayar ki ta di. Ta haji joko tana ki maka, her ki matong. Taji tanur temdakji, ai, kana ti mungu zünü tamen ni temia aga teter, teli bilema, ita ki kana, liter kana nema kasang ne, taji tanur temia mungu zünü tamen chi ne jito. Pala hater, mungu nüji mishir ki nungi parnok lidaktsü ahaya. Tar tana idakji joko jangra ma liba tuji, ki tilaka nungji. Iba mapang nungji, parim dakji tambur ka süya ahaya. Tang tambur hangji Lijaba haja. Ta Lijaba jito. Soshi tejen hamir tambur amai hayu jito. Kibong ajak dangji, ni kanga timtimba tao nung munua. Ni kidangi ni kena nena jepi tili, ta shinung, uyu anembong. Ai, inja nuru kaler. Taka jinung nao, ta ha shi ja. Kung kete o. Ni kanga munua ko, kanga tima tema, ni kidang kena nenu tindai. Tao nung. Tambo, uyu anembong. Ya akja nung muboler. Taka ji unok ibale mubodang mani kete. Tai na ti ja shi. Anu, anu kibong asak dang jawer. Kada ya awer. Ni kena nendinai, ni kanga munua, ta ino. Unu nashi muboler. Süngji bang ma, nembong süngji kima. Onok ai ni mani kete, taka je, taka taka sung taka do, ta ha shi ja. Ta mani ket pati, obula Lijaba ti. Ta samung tatemlen, Yarla tenuna, je atong ahaya. Ta tana dangji, tenu tanu aoda. Ai, obula ya kanga timtima munuko, ani hetoko, shinga ya ni mani keta. Oda, tao naka ta mani ken, anu naka ni songo tindi, ta shinung, Yarla tenuna jagi. Aya, obo, kuna kana ki tilaka süngtok king ya lir to. Ki tila, her kana kisang kisa maka to. Saka oda. Nai timtima aremji ha, tao nunga to maka ya, ano nang ma to, ta yimli tulu ko hayo ja. Ta ji pala hater tambur ji tana den keta yiptaktsüba tiu ji. Ta joko aonung nokong tsütsü atongdangji. Chi so sa her to, tana kija maka. Tene, chibo chidong taka, ta ja. Ta ji ai her, chibo chidong tak nung, tokolak nungji anak sha, anak sha, anak sha, jang pang tila ka anak ka haya. Ta chibo nungji hor nung, chibo sünga chi hor doko puta. Joko chi ji tulu hor do pate, jang tila ka jagi. Ano tene ambu ja tongtaka, ta ja. Ta ji, ai her ambu ji tongtak nung, temokok nungi anak sha, mesük sha, mesük sha, tak amai tila ka mesük oker. Ambu nung ja nung, to shi ji ambu sünga hotet pate. Jang radema ji jia chunger, parnok mejang ahaya. Ta mejang dangji, aya tem. Tetezü jiwa mang tiong aji, ki dangji korok, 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 korok ta ki jia anokshi amai haja. Tanung tenu tenlala jagi tiya Yarla dangji. Oya, oya, ya kechi, kechi ano tokora, tokora. Taji metetji. Oda sang da metetsa. Ta ha mejang ba. Anep dangji sa kandi süngtok kidogi kilang ki kümer li haja. Tulu ka. Kilang ki to ta kar ki oji, tsübur kilang ki tar. Aji joko ki tulu kümer janga jama li. Anepdang ji apa nuk yama ji chong tuba haya. Chong tuber, senglang lo ka tuba ja. Ta ji, obula Lijaba jagi tenu tana dangji, tene, na da ta ya, alu ka maka, ta shina ja. Tak pa teji. Aya, obo, kuna kana. Tangar jong nung tak tsüka tila ka alu bura ka kapang teta ka. Alu bura teta, alu arudang amshi sa, beri dang nungi teta tilaba oji. Tsüka pa alu bura ka kapang teta, tangar jong nung tila ka lir ji. Ta shi nung, joko pa jagi, tashi tebu atsüka kasa ja. Tenu nana alu tila ka dang ayonga. Nunga li, nunga li ta nana yua ka muru ma. Alu nungji tsüka ni ka lu ta, tangar ta ni nana timba lu ta. Yo, ta ai. Kodang nana pelem hata chen senga ro re, alu muru ma. Joko nana jani senga ka, ojang aru ta, ta hanu de. Chinung handaka liba, anemtsüng ya, tatsüka alang tokong ma. Ta nung nana idang ji jua lu mo ta nu, ta ja. Ta ba bu ba tok ba ji, tu bu ji joko ter. Ta joko ji alu lu tu tsük atoka. Tsük mena tsük alu mabang atonga. Ta lu aka muru maba di, u tsü maka alu ji nungo li, nungo li ta alu nungo muru ma. Ta ta sa joko tambu ashiba maji. Ji nung aliba anemtsüng ji ta sa halang toka ja. Ta dang ji tana ji joko alu ji lu ma toka ja. Ta shibu joko iba kümji tana timba lu. Pa yimer joko aji masanga ja. Tsükji tapung ma ja di. Joko ma ro a. Ta ji tana ji ta ka ka mang tu. Ta yimer temi ta temulung malem ma ja di. Tana ji ka indang tsüka, awa ma tsüka bilemba ja di ji. Nana ya alu tila ka dang. Kotaher nana bu tsükpai kidi ya bending ya, ya kechi kotaher ta, tete temulung malem pa onük ama waji. Ta ji, aya. Ahayim dagi tsük pukta atsü mapang, joko alu tsük atoktsü mapang nungto. Tang pur ka yo. Ako nuka na kisa maka kidi la, haka oda party matem nungji, pai mebi shiba mebi shi nungji, pa ji anena yiptak sa o kodang. Ta nang anepdang, pai nana alua tuluka mahaka tsüka yua ta, pai temoatsü agütsü awa ta. Iba jagi kana, iba temoatsü jagu ya. Ta yimerdang ja she ja. Ta sünung yimer jagi joko tambu tua ya ta bilemtsüba ti. O, anembong tanga luba, pa manji ketba tua ya. Ta kaji joko taruba küm nungibo, ahanuka. Iba ya temoatsü agütsü ji, Lijaba arutsü mapang. Joko amung nung tena yagi putsür külemba tsatsa pa lenji wagi. Taher tsük atoktsü mapang nungi joko Lijaba mungha mungtsütsü. Ahanuka temoatsü agütsütsü ji pai. Ta pa yimer ja jembi aya. Ta iba mapang nungji Lijaba mungji munga rua. Haka joko tanya süngbo, Lijaba mungji memungtsür ji ya. Oda moatsü o, jangem mung nadang mungtsür. Tanya süngbo, Lijaba ji memungtsür ta jembi aro. Ta tsürabur shiba ji, tanur dang ahasha, alu aru dang. Kotanga anemtsüng ji nung handaka liba talang tok mano. Ain hawa. Ta tak rua rua di. Tang tang ta shi ta tsürabur temi. Alu nung, alu aru dang ain rua li ta her anemtsüng hamalang toka ta. Jembi aro mutsüng nem jempak nung. Ta rua di. Ta nung anu idak nungji tsürabur shiba jina. Kinung ya di anu. Tanga hang, metem hang, tsürabur hang. Sendokor ndok nunga kya. Par jagi seng metemer sendokar her joko temulung mapela lir to. Haka ochi shia limur hap tangar ya, limur hapang. Oda nisung temi hendok nunga. Tesüngmangtsüka temoatsü haru ja. Jangemibo mahendokar ja. Ta Lijaba ibo tengela na ji tana ji anya ketba ji. Ta ngamoatsü aha. Ta kaji kotanga iba ama timtem arudang, mezüng meshia, kidang tato, tato, ta mementoka, ta kaji kotanga, ochi shia iba amaji timtem ila, ya yang mano, tsüngre memoatsü ta kota, obala nung hashi na arudi. Aiya, ano. Aiya, ko, kanga pelar. Ano, iba otsü ya sa tajungba. Asen tsürabur sa shisa taka baji. Tansütsü, mulung tangtsü otsü, aika yangla toktsüji, asenok lanurtema iba ya lesson tulu.